Mak guay ni tiai Ravguangc zanc khou ruina ani thuanc riu tuang e. New Hope Ministry International online weekly online biak thui ni moina, taw, aniu rui takaina bammei tuang program ta ni, sei ni takai da puni. Ai Mister Philemon Daimei, ni Zeliangrong Baptist Church tuang youth tuang president ruina sei zaylou puni the, tuang pari phungwang da nimei ruina, ni tuang zianmei, ni tuang pastor, Miami senior pastor khatni, taw, executive director, New Hope Ministry International tuang phungbammei, ni kazanc sa puna, Reverend Doctor Daisok Panmei kamei ruina pari gaymei nu ta, pari gaymei phungwang da puni. Kamei phungwang da nimei tuang topic tu ruina, ani, na, the right moment, kaganv charapmei, twmei tuang, Ephesians chapter 4 tuang verse 4 khou ruina kamei ruina raclou puni. Kum ta, moina, viewers guayna khatni zalou, moina ruina, zatuina zalouna, kalummei le kazatna zalou kho twmei ta, abi khang ruina, moina tia zaengmei tuang e. Thank you the. Nzianmei nunc guayna khou, Khrista zanc khou ruina, neihlamei salam ani thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Sai hei aniu ruina Christmas ta riuloumei tuang mung kummei ta aniu ruina chamdanv bammei mung hei luan naimei timik the. Heikumna, meic guayna ruina neihla zaeng gaymei, chamdanvna, Christmas khang ta chamdanvna bam gay khang e twna lwm gay the. Sai hei aniu ruina mata khat Ravguangc tuang lat kathay nimei twmei hei, charap twmei ganv khou Ravguangc nac pulou the twna, Galatimei padeih tuang padeih khou, Paul ruina Galatimei nunc khou salou kamei tei, tabui si cho twmei tei aniu zauc kay sw khou, charap twmei ganv kiu tabui cho twmei tei aniu mata khat zaeng cham khou Ravguangc rui lamluiloumei sw pu diu. Kaganv hei mpeyna kha kung e, nthuk e. Kaganv hei piuchui khang kage nai e twmei tei aniu kara rak ta amung rapmei tuang nai e. Kadai swna India khou guang gaymei nunc hei kaganv hei piuchui mak khe. Kamung kha raengloumei hei khou padeih khou kahaw nimei pangu charuk khou ruina kumna kahaw rapmei nai the. Kum twna pammei nunc khou bam gaymei nunc ruina, kaniw ta ni kawlou pui tei, mathangc ka thu, ai ta dat ri tei nangniw Indian Standard Time ra mak nga American Standard Time khou sw de tu guang puni, heikum kage de tu guang dat lak khe twmei tuang ni nai the. Taw hei, meic lam si simei tuang de kummei tuang hei, heikumna taw hei, kaganv hei piuchuimei hei, kaganv chana swmei kaniw hei mpeyna kha nthuk e. Kalam tu mi ta maansei gaanv khat la gaanv khat ta ni chakhwang sw e. Kaganv hei adih kam thuk kan chu ni twmei ta ni thay e. Aniu rui thay e, kaganv twmei tu syan dui syan lan kummei ni the, kacha kaphut kummei e, kummei zaeng rui piuchui o twna sa bam the. Tiki aniu maansei swna kaganv hei piuchui ra mak e. Tei Americamei nunc ruina Indiamei khang sung piuchui mak e tw bammei na, maansei swmei aniu nian khou nai e, zay khou nai e. Heikumna kaganv tuang lam hei aniu nthuk nga, kaganv twmei nthuk hak ni da ni twna kakhan patmei hei kadai swna, flight miss swmei, minute akhat kanei zaeng khou rui guang nianmei zaeng khou rui na, flight samri ta kanmei kummei, bus tari ta kanmei kummei, heikummei nunc khou tu kaganv hei adih kam thuk kan tu sini, kaganv chana tangmei tatmei twmei hei thukmei ngai twmei hei ning pat e. Heikumna aniu rui thay e, flight twmei hei san gayna nga thuan, ticket phang dat thang phang tei kaganv gay thung phang mak e, hei tu kanei kathumh, heikumna khwan the. Hei ruina tingmik ta aniu tuang swsuailou ngam the, program kaguay kamung kaguay hei swsuailou e, kaganv piuchuina, kaganv chana piu mak khou rui thei twmei na kum salou ni e. Sa kamei kumna aniu maansei guay hei kaganv hei nian khou zat khou piuchui mak bam sini, Ravguangc thu suai zat mak e, nian zat mak e, zay zat mak e. Charap rammei ganv khou kamei taw talou nimei thau tei taanc pat rap, taanc pat rap the. Nguay maansei khang swna thu Ravguangc nian hei nai sa e, zay mai e na kakhan mak khatni nuh e ki, kaganv, Ravguangc tuang ganv khou, charap twmei ganv khou, heikumna taanlou, kamei guanglou twmei tuang Ravguangc e. Kaganv suai zam mak ge, kamei charap rammei ganv guang e. Kumna kum twna Paul ruina Galatimei nunc khou charap rammei ganv khou Ravguangc nac mpouh ta ndiulou the twmei kiu, tabui kumhmei tuang charap rammei ganv cho twmei ta aniu mata khat zauc khou ntaw hei Rommei tuang kandih khou bangaimei historian nunc ruina hylou dumei tei poupui the. Aniu bhap ta ding puni hei kiu thu, Jisu Khrista ruina lungc guang makmei hu khou Rommei tuang kandih khou hei kaganv tingsaeng sina rih rana rih rana kumna adaw apuan na kandih khat le khat kumna adaw bam tuang the tu e. Chuzaenghmei khat sina hei rih hei daw adaw bam timei thu kaniw tuang sindui sinlan, kaniw tuang pumtan ningting kaguay hei rih tuang duan khang na kha kumna kakhanna piu the. Ntaw saeng pumh kaniw ni tan dat mak khe. Heikum e tei literature mapung tho khang twmei ta ni kaniw han cham dat mak khe. Heikumna ntaw hei rih tuang nac khang rihmei nunc rih puan piu khang twna syan kaguay hei kumna bunlou bunlouna rih khang rana kum ta khang khou saeng pumh hei maek khwan the. Heikumna sa kam kumna literature hei ni maek bam khwan the. Tiki Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui kaganv charap twna lungc guang rap twmei kiu thu Rommei tuang kandih khou hei chuzaenghmei ruina padik the. Chuzaenghmei nai timei thu ntaw thu rih khang sindui kailou nimei guay tei ntaw thu saeng pumh khang kailou the. Saeng hei nam khat le nam khat, town khat le town khat, alam ngam pari tu the tu e. Saeng hei ni gay the. Kumna kandihmei guayna ruina Rom khou ni taw gu nuhmei tuang saeng hei talou e the tu e. Heikumna ntaw thu rih hei maek timei thu rihmei nunc hei saeng taloumei kak kak khou tei check post na meic simei kaihouhmei nunc khou ruina tiduak khang kumna ngin phalatmei kaniw hei aman tak tamna bammei ganv the tu e. Heikumna literature bi hang sa pui tana Greek le Latinmei hei ni mapung pha hei the. Kandihmei guayna ruina Greekmei le Latin ta hi thay the, pou thay the, bap ta thay the. Heikumna sarenmei tuang chuzaenghmei ganv khou Ravguangc Jisu Khrista puatlou e twna sa the. Hei ki saeng pumh gaymei kummei tan taw literature Greek kaniw Latin naimei kiu tabui tuang gaengmei tuang naina tu the. Ravguangc Jisu Khrista ruina lungc guanglou rap tu khou kamei ruina nam khat le nam khat khou taruan bammei hei saeng pumh gay twna tang ngam the. Mbu layna kaziapmei nunc ruina Poubauhmei Jisu Khrista rui salou kamei tuang lat kaguay ni tei hymei ganv khou aniu rui thay the. New Testament tu Greek khou rui gaymei hy the, Latin khou rui ni hy the. Hy patmei guay ta maansei ruina pou ngam khang pou diu khang ni ntaw thu thuy the. Heikum twna charap twmei ganv khou Ravguangc ruina Kanac Mpouh ta ndiu guanglou tuang the twmei aniu thay the. Mbu layna historian nunc ruina kum sa e, Rommei kandih khou hei ntaw hei bumaengc tuang panty khou tarimei ruina padikna bammei ganv nai tu e. Karanvmei tuang philosophy, karanvmei tuang ravchap, ravriak kaguay ta thu karaeng de the. Pumtan maekmei maansei panty kasiamh da ngam lak nimei tina kaniw hei ta thu lou da ni mak khe. Kaniw hei bumaengc khang dap tarina bammei ganv the tu e. Maansei kathanc, uzau kathanc, heikumhmei tei gospel kathanc, ramh kathanc akhat nkhwanna bammei ganv e tu e. Mei kum tina ravchap kazau kazan kalalanamei kathanc kumna pat pri pri pa bammei ganv e tu e. Ravguangc ruina maansei nunc khou dap tarimei bumaengc tuang panty khou ni tipatlou the. Kanac Mpouh guang makmei hu khou Ravguangc Jisu Khrista ruina lungc guang rap tu khou thu ntaw hei meic nunc ruina kahaw kasian nang khwanna bumaengc panty khou theihna bammei tei ringnina bumaengc khou kaluan nina bammei tuang lungning chwn ta naina bammei ganv the. Kum twna Ravguangc Jisu Khrista hei charap rammei ganv khou kandih khou kumna lungc guanglou tuang e twmei tei ta Paul rui ni Bible khou kumna hylou tuang the. Mbu layna kaganv charap twmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista hei lungc guanglou tina Old Testament khou dinc kasuaklou kamei nrianloumei latryan kaguay ta tiguang thuilou kan tuang the. Hei ki thu aniu ruina thay e. Old Testament twmei thu Genesis kathumh tuang ruhna panguh khou ta hyloumei tei Ravguangc ruina guloumeipu ndiu kailou puni e. Kumna mipu tu ruina kaphay ruina thiammei Seitaan pi ruc khou kapkaphay louna niak piaklou puni e. Mbu layna mei nunc guayna tuang paap guay hei kuakloumei chaeng nai puni the twna hylou the. Mbu layna mi tuang guloumeipu hei Abraham, Isaac, Jakob tuang kaikhwang khou rui na kai puni the. Mbu layna kamei hei Judamei tuang zaat swna pumc pat puni e twna heikumna dinc kasuaklou the. Genesis khou, dinc kasuakloumei tei New Testament khou kadai swna Matthew khou tiguang tanglou the. Twmei tuang tau hei Matthew rui na Poubauhmei Jisu Khrista tuang kaikhunc tuang kaluang kaguay tei hylou kamei tei zauc pui the. Abraham, Isaac, Jakob kaikhwang khou rui the, David tuang kaikhwang khou rui the. Mbu layna Juda khou rui na Judamei tuang zaat khat swna pumclou the. Kumna Genesis, Old Testament khou dinc kasuaklou kamei tei New Testament, Matthew latrik khou tiguang tangloumei tei aniu thay the. Mbu layna Old Testament khou amu Isaiah rui na dinc kasuaklou kamei tei aniu khang na gaymei puaklou the, na mpouh gaymei tiguanglou the. Kumna kabau khou government guayna ta kamei phungclou pun the. Kumna kazanc hei charynmeipu, ngampri rimeipu Ravguangc, chuzaenghmei guangna pu e twna salou kamei tei dinc kasuaklou kamei tei New Testament khou guang tang dat kan san the. Aniu rui na Luk tuang latrik khou ta zauc pui ta thay e. Samei thu Ravguangc tuang baanchara rui na Meri khou salou kamei tei, Meri le, nang lung gay riu, ping riu. Kalam kiu thu Ravguangc rui na nang ta nuhlou chwnlouna kanac mpouh nang phungc puni the. Nang ngana phungc pun the, na mpouh gaymei khat phungc pat pun the. Kumna kazanc rui na Jisu tw ni the. Kumna kamei hei ngampri rimeipu pumtan mei khat sw puni the. Mbu layna Jakob le tuang kaikhwang guayna tei kamei rui na guangc tingsaengzaeng khat tu puni the. Kumna katuang guangcdic e thu amaan dat zan lak khe. Mbu layna kapu kapouc David tuang guangc bam tei kamei dungc puni the twna salou kamei tei, ta prophet Isaiah tuang dinc kasuakloumei tei tiguang tanglou tuang e. Mbu layna Mika rui na ni sa kan e, nta guloumeipu Ravguangc na mpouh hei Bethlehem khou puanc puni e twna dinc kasuaklou kamei tei aniu rui na Luk khou pui ta thay the, mi ta guang tang the. Bethlehem khou kiu, wat kai khou kiu puanclou chang the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista rui na lungc guanglou nimei tuang latryan kumhmei thei dinc kasuakloumei kaguay thei New Testament khou tiguang tanglou the. Mi ta kumna ntaw ntaw hei ni New Testament khou Ravguangc Jisu Khrista rui salou kamei tuang lat kaguay ta guang tangna bam e, khatni guang tang puni di e. Ravguangc lat ta suai zam mak ge, nian zam mak ge, zai zam mak ge, kaganv charap rammei ganv khou guang e. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista hei kathau talou nimei guay talou thena ta thu, nthaekc zu zu na bam khwan di aniu ta lou khang kai ta masam nthaekc bam khwan the twna ning mak khatni nuh e, hei tarap mak ge. Ravguangc Jisu Khrista hei taanv tinna aniu daeng khou kaganv chana ntaw ni guang bam e. Tingduangmei ganv khou, amanmei ganv khou, nkhouloumei kage naimei ganv khou, neihloumei ganv khou, kata kage naimei ganv khou, kaganv chana aniu daeng khou guang bam e. Nkhoulou khang, tineihlou lou khang, aniu lev taanv cham khang, aniu mik tirap pat khang, thiammei ta apuan khoulou khang, nkhoulou tan tanna, kage naimei guay tiilou tan tanna, kamei hei kaganv charap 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 rama ntaw hei ni, kumna aniu khou lungtawna bam e. Sa da kum kumna kamei rui salou kamei, ai nangniw ta suai mak ngalou khang kai da puni de, apu daeng thaeng tanna ai nangniw khang kai kasiam ne twna salou du kamei ta ni suai mak nga guang tang puni de. Kamei rui na puanclou nimei kum tei katuang mission lam salou kamei guay, dinc kasuaklou kamei guay guang tangmei kumna ntaw hei ni guang tang nga bam e kaganv charammei ganv khou. Heikumna kaganv charammei ganv khou kamei rui na kanac nunc guay ni ta lou lana sa bammei nrianloumei tuang tingkauh ram gay tei how puni the, lungtaw puni twmei ta aniu ningtow khou charyn e, charyn e. Charammei ganv khou Ravguangc Jisu Khrista hei guanglou tina aniu khou ringsuakmei lou taw the. Nzianmei nunc guay le, Christmas ganv khou kaganv gaymei thu aniu rui na guay kai khou nzilou bammei ngana tana kha kakhan sw e. Christmas ganv khou mi tuang guay kai khou nziloumei na tana ramh mak nga, cross ta ni ningtow khou. Heikumna zaeng neih thumh tang theina ringcthauna Mary Magdalene hu khou khatni kaziammei nunc khou tilian dat kamei ta ni ningtow khou. Mbu layna zaeng rikdai daw bamlouna kamei kapu dei hang tat dat kamei ganv ta ni aniu ningtow khou. Kalam kiu thu, puanloumei na hei Jisu Khrista, hei cross khou ni bam pu ta Jisu Khrista mui tei. Cross khou bammeipu ta zaeng neih thumh tang ringcthau datmeipu ta Jisu Khrista the. Mi tang kaziam nunc le twna bam mak zaeng rikdai tingkauh ku dana, ai nangniw khang kabamv kasiamh khang tat, tat kan the twmei ta ni Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista the. Mi hei aniu ningtow tan tana bam khang kage nai e. Mbu layna ntaw hei Poubauhmei Jisu Khrista guang makmei hu khou thu, Ravguangc ta alam nimei twmei hei, aniw nimei twmei hei, paapcmei rui na, paapcmei akhat zaenglouna Ravguangc ta alam hang sw e. Tiki thu, Ravguangc Jisu Khrista guangmei tang tho, mi tei, paapcmei khat rui na paapcmei khou nganglou dat khang mak khe. Nthuih thik thikmei, paapc khat sinmei, nthan thik thikmeipu Ravguangc Jisu Khrista zanc khou rui na aniu Pu Ravguangc ta ni aniw dat ngam the. Kamei rui na aniu tuang paapc kuaklou khang ni kachaeng tiilou the. Naimei guay tiilou puni the. Paapc kuaklou o tw ta kamei kuaklou rap puni di the. Ringh bam tiilou the. Charynmei tuang, aniu khang mi tuang Ravguangc rui na taloumei tuang the. Christmas ganv khou mi kaguay hei ningtow khang sw khou, ningtowna lungning seng rui Ravguangc ta thuanckuna bam khang kage nai the. Christmas ganv khou ntaw hei ruprianmei kummei ta kakhunmei duang rui, anow khou rui guang kariu lana, puan piu puan rai kathanc lou lana, lu gay gaymei lu zaem sw lana, takang khou rui na Poubauhmei Khrista puanloumei, katuang mission cross ringcthau dat kamei guay ta aniu amuh khang sw e. Mi tuang Christmas e thu, lungning seng ang rui na kamei rui na lungc guanglouna talou kamei, salou kamei, nrianlou kamei tei, guang tangc kamei khatni guang tangcna bammei, guang tangc punimei guay guay ta aniu kakhatna lungning seng ang rui Ravguangc Jisu Khrista ta thuanckumei tuang Christmas sw khou twmei hei kariatlou ni e. Ravguangc Jisu Khrista rui kachungmei tuang Christmas sw khou, maansei rui kummei ta tu zaengmei tuang, kummei ta lu zaeng rui kachung swmei tuang Christmas sw mak na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kachung swmei Christmas sw khou twmei hei kaluaina kariatlou ni e. Kham chuimei ganv khou, Ravguangc Jisu Khrista kaganv charap rammei ganv khou, lungc guangloumeipu tw rui na ni kumna sa bam e. Asei hei, nang, ai thowkumhmei Ravguangc Jisu Khrista ta kakaipouc the twna loulou makmei nunc guay na thei, asei hei charapmei ganv kiu the twna sa e. Nzianmei nunc guay le, gaanvsaekc thu, nguay, ai ni Christian thu sw pun de, ki kaganv gaymei tang khwan bam de, twna ning mak gaymei ni nai. Heikiu thu atuang simei guay, kheiliak kaguay hei swn tunloumei tang, kaganv gaymei charap rammei ganv khou ai ni Christian sw pun de, Ravguangc ta loulou pun e twna bam gaymei ni nai. Gaanvsaekc kummei thowkumhmei thu, as nian hei a, hei di, rey khou sa bam gaymei ta ai piu lana Ravguangc ta kaipouc swna loulou ta gay tuang tau thu, tan tuan, tan liam, tan rilou ngam hei kin tau thu nian hei twna bam gay khatni nuh e. Nzianmei nunc guay le, nianmei zay mak ge tu e. Asei hei charap twmei tingmik the. Ravguangc Jisu Khrista ta nang kaipouc the twna lungning seng ang rui loulou mak ge tha, certificate khou na kha Christian twmei tuang Christian phuak twna kha sw bammei pui pu e ta thu, asei hei charapmei twmei kiu the tu e. Ravguangc Jisu Khrista ta loulouna, kamei rui na karianloumei, salou kamei tuang kaguay tei lou tow lana, neihla liangmei, gay liangmei Christmas swna Ravguangc ta thuancku lana, kamei rui na tanlou punimei, tanlou kamei kaguay ta kakhatna thuanckuna, neihla chakmei tuang, gay liangmei tuang Christmas tei sw nuh e, khatni sw khou twmei hei kariatlana taanv kan ni the. Chulou thayloumei khou thuina khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu tio. Aniu ruina ariu dam masan sai tuang lat khatni lu ruina zayloumei riu swna zaylou pu di tho. Amen.